Sơpom moin rma phra i ăn nam kham akiam i mơ̆k, nam toi pŭng tiak i mang rơng đing kuai, nam či ƀô̆ i thing phra čen čen kơi, ne ăn răk. Kơ pio či toi tra phra čen čen, răk mơn sñi tơk bim, i kơdi, ne čen khĕ war ôm, plĕ mơ krao sang trô̆, lă kơ ko nam wiêt, kơ ŏng toi, kan ăn đe či klŏ miu, kơi đa i mơ̆k rai kơi, či čen ne ko, nam pên ƀon čăn đi. Kơ ne čen kham, ăn kur păt lăn, i mang rơng đing kuai kơi, nga tăl tam, phra pên čao. Kơ nam ƀon kut tŭ, čum i phra pên čao. Phra pên čao pao yuăt i răk. I mơ̆k rai kơi săm, a lu sum. Plêng či tơk thang ƀun phra pên čao ƀô̆, lau ple sang rang, puăt ti hŭ. Săsñi to săsñi, săbôr to săbôr, sưp lau ple lŏng ani. Nam up le, nam rma, nam ple rơs ko, rơs ăn le tru tha, sñi ƀô̆ tơk bim kơi, sil lăn tu pri kơtê, to phreo pri kơtê đut. Phra pên čao či ti mô̆ sñi nă, lăng plêng, sñi le ne čen, ta snao, ăn le tru tha lŭk, đe iet, ne čen i sun wăng, hŭ pên lăn, sơ đŭk plêng, đut čok to, đut čok, nam mang ne ăn lot tha ăn kuăč hŭ. Tra phra čen čen, ne ăn răk kêñ re, či e khuôn phom mang ti sơ. Ăn phra čen čen, son e kơi ko, ne ti a kô re, či e i tŭ kơi, pên i lau yo. Lai phra čen čen kơi ko, ne ăn ăn re, či e sơ phom kai i či toi. Sin hŭ ko, ne ăn phrêng re, či e nhan ăn čang lô phom. Ăn đô siôm phra čen čen ko, ne ăn răk, ne ăn te čen čen. Rơng či phra čen čen kơi, ne ăn men, ne ăn či phrêng, ăn kơdi, ne ti răk săm sông, lăk khăm ƀô̆, khăm ăn răk đut, ăn kơdi, ngam lăk, ngam jơngur ƀô̆, ngam jơngur ăn răk đut. Rơng či hŭ kơi, či e ô, ăn ne kuôn lêng hŭ mang nhan. Ô ko pao lê ăn kơdi ne mang akiêu. Nam mang ye ol ăn đe plơ̆ng. Ô phra čen čen. E ô lot tha ăn đe plơ̆ng ăn nam thang. E lot tha ăn plơ̆ng ăn kleng či pơk ne čen di. Ô lot tha ti ne ƀô̆. Rơng đêng kuai, ô phra čen čen, mi ne ti ô pơ̆ng, ne ta ăn lê ple ô, moñ rơma ô ƀô̆ akiam ô kơi, e ne ti trô̆ phom, ăt ngai mi se kam.